Hello, ripengrang, sakantikon misaksoa, Simple Teer Formula channel-ona ripengrang, da·alni tarikko niangna, da·alni tarik de 23, 5 months, 2025. De, da·o de mijalni first-o de na·simangna 79 kal·amo. 79 kal·a. Second-o de, second-o de 05 kal·amo. De, na·simangna anga mijalode house-ko, house-ko de 4-ko on·achimo. 4-ni value-ara 9 dake. Main-ko anga 9-ko man·a, na·simangna 9-kon misokatamo. Je ong·bo ending de, ending de na·simangna mijalni bakode 2 man·a, 7 man·amo. Ia 7-kon main dake anga na·simangna on·ata, ian 79, 97 dake kal·china. Je mandean house 2-niko na·simang tari kal·a, uan mijalode 100% success ong·amo. Na·simangna pangnan ian dake kal·gipana de, indiba direct number, hit number ra·giparangna de man·jawa. Indiba je mandean house aro ending-oniko tari kal·jringa, uamangna de mijalo success ong·amo. Maina ulta grike na·simangna ra·china gita uno mingchigni number san dongaia. Je mandean na·simang house aro ending-oniko ulta grike ra·ode, mingchigni, basakobade mingchigniba ong·jamo. Na·simangna anga da·aloba house aro ending-rangko ra·benga, na·simang kal·e nina gita man·genmo. Mijao anga na·simangna first aro second-ko isape on·ata dakanikon mijaloba kal·amo. Je mandean na·simang mijao anga na·simangna isape on·atachim. Ian dake kal·na skode na·simang ian isapeba kal·jringaibomo. First aro second-ko isape. Mijao minisalni sotchetok aro sotok gittamko isape man·aha. Anga 9 house man·amo. 9 house man·a. 9-ko ending kal·jok. Aro 7-ko ending man·skachim. 7-ko house kal·skajokon dake kal·amo. Da·aloba anga na·simangna ian daken isape ra·bara. Je mandean na·sima ra·na kusi ong·a, ra·na gita man·aigenmo. De, mijalde na·simangna success ong·a. Mijalode je mandean na·simang house ending-oniko tarie kal·a, uamangde man·engen. Da·ode, da·alni house aro ending-rangko on·atna skang mingsa uiatani na·simang angni video-ko namnik ka·ode, share ka·bo, like ka·bo, subscribe ka·e donbomo. Gitalgipa manderang ong·ode, subscribe ka·e donchina sakantikon molmolamo. De da·ode, da·alni house de anga na·simangna apsanaia mijaloninmo. Mijalonin apsanaia, indiba anga na·simangna mijalode, mijalode na·simangna 7-ko man·a ine aganamo. Main de da·alde 2-ko man·amo. 7-ni value-ara 2. 2-ko main ra·bo da·alde 2 house-ko. Ending de, ending de 9-ko man·amo. 9-ni value-ko on·atgen, 4. Ian 9 ending repeat man·amo. Anga de na·simangna da·alo iakon tarie kal·china gita on·atgenmo. Je mandean da·alo batkale ra·na ska, 9 ending-ko batkale ra·e niaibo. Ian na·simangna mijalo kal·ani gimin ong·ja. Mijaloba na·simangna kal·jok kal·ade. Indiba haida ending repeat-ba re·baani chance dongamo. Da·ode ian na·simangna da·alo 2-ko house-ode na·simangna main man·amo, na·simang 29, 92 dakerangba ra·na gita man·gen, uniko. Je mandean house ra·na ska, 7 ming 2-ko ra·bomo. Je mandean ending ra·na ska, 4 ming 9-ko ra·na gita man·gen. Skanggipa na·simang uniko tarie kal·na gita man·gen. Skanggipa 72, 27, 49 94, 24 42, 79 97, 74 47, 29 92, ian dake kal·na gita man·gen. Haida da·o roro repeat kal·kuja, bilsisa batangahamo repeat-rangba kal·ani chance donga. Na·sima repeat-koba bang·a bang·gija ra·na gita man·aigenmo. Angni hisapni gita de house de repeat-ba man·taiamo. 2-ni value-ara 7, da·ode 4-ni value-ara 9 dake dake na·simana man·aha. Kal·e nina kusi ong·ode, na·simang kal·e niaibojok de da·ode. Da·alni pial number-rangko anga mingbonga select ka·e ra·baa, na·simang kal·e nina kusi ong·ode, kal·e nina gita man·aigenmo. Da·alni pial number-de ian mingbongaoniko na·simang choose ka·na gita man·gen. Da·alni pial number-de 44, 00, 33, 33, 55, 66. Iako na·simang ra·e nina gita man·aigenmo. Ripengrang, unikode na·simangna angni hisapni gita ia 66-ko on·atengamo. Ia 66-ko on·atenga, aro ia 44-ko on·atenga. Ia minggniko na·sima ra·e niskana gita man·aigen, pial number-oniko. Je mandean da·alo na·simang pial number ra·nakenga, all pial ra·na gita nangjaoamo. Haida basakobade jokainaba donga, indiba pial number kal·ode na·simana pangnaba jokrongjamo. Na·simang nikenga, second-oba pial number kal·ode na·simangna success ong·aia. Anga mingbongasan on·aia. First-oba pial number kal·ode na·simangna jokjamo, uan mingbongasan on·aia. Da·ode, da·alni pial number-rangde iarangan, na·simang ra·e nina kusi ong·ode, ra·e nina gita man·aigen. Da·ode, da·alni direct number-ko anga na·simangna mingbonga select ka·bengamo. Pangnan anga direct number-ode na·simangna pial number-kode ra·na skajajok. Ian 4 house-niko anga na·simangna direct number-ode ra·benga. 41, 40, 40, 43, 45, 46. Iako na·simang ra·e nina gita man·genmo. Ripengrang, unikode na·simangna angni hisapni gita ia 43-ko ra·e nibomo. Ia 43-ko ra·e nibo. Aro ia 40-koba ra·e nibo. Ia minggniko na·simangna on·atenga, angni direct number-oniko. Na·simana anga direct number-onikoba ian minggni select ka·e on·atengamo. Da·ode, da·alni direct number-de iarangan, na·simang ra·e nina kusi ong·ode, ra·e nina gita man·genmo. Da·ode, na·simangna hit number-ko bon·kame on·atgen. Da·alni hit number-de 3 house-oniko anga na·simana select ka·ba. 34, 30, 31, 35, 36. Ia mingbongako na·simang ra·e nina gita man·aigen. Ripengrang, unikode na·simangna anga ia 36-ko on·atenga aro ia 34-ko on·atengamo. Ia 34-ko on·atenga. Ia minggniko na·sima ra·e nina gita man·gen, hit number-onikode. Je mandean ra·na kusi ong·a, ra·na gita man·aigenmo. De, da·ode ian hit number-onikoba na·sima ra·e nina kusi ong·ode, ra·e niaibojok. Mijatamode anga jumang nikarangkoba u·ijamo. Na·simangna jumangkode aganatna gita man·jawa. Jeba ong·bo na·simang angni hisapko ra·na kusi ong·ode, ra·aibojok de. Da·alni video-de iarangsan, nisopa sakantikon mitela.